ତ ଇଟା କିନି ସକାଲର୍ ଟାଇମ୍ ଏ, ଆଉ ମୁଇଁ ବନଉଛେଁ ପିଠା, କରେଇ ପିଠା। ତ ଆମେ କିନି ଚାଉଲ୍ ବୁତରେଇଥିନୁ, ଇଟା ଉଷୁନା ଚାଉଲ୍, ଏନା 2 କେଜି ପାଖାପାଖି ବୁତରେଇ ଦେସୁଁ, ବିରି, ଉଷୁନା ଚାଉଲ୍ ଦେଇକରି, ଆଉ ପିସେଇକରି ରଖିଥିସୁଁ। ତ ଦିନେ ମୁଇଁ ବରା କରିଥିଲି, ଆଉ ଇଟା କିନି ପିଠା କରିଦଉଛେଁ, କରେଇ ପିଠା। ତ ଆଉ ଦିନେ ଇଟଲି କରିଦେମୁ, ସରିଗଲା, ସରିଯିବା ତାହା ପିଠଉ କହ ତ। ଆଉ କିନି ଇଟା ମୁଇଁ ବନଉଛେଁ କରେଇ ପିଠା। ତ ଇ ପିଠଉଥି କିନି ସୁଢ଼ା ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଇଛେଁ, ଏଟା କରେଇଥି ଏନ୍ତା ଦୁମ୍ ଦୁମ୍ କରି ବନେଇ ଦଉଛେଁ, ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଏନ୍ତା କରି ବନାବା ବେଲେ। ଆମେ ତ ଏନ୍ତା କରସୁଁ। ଆଉ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇନେମି ଉପରେ, ନହେଲେ ଆର ସାଇଡ୍‌କେ ଲେହେଟାବ କିନି ବେଲେ ତେଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗିଥାଏ, ଲଟକି ଯିବା। ତ ତଲ୍ ଆଡ଼କେ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ବେଲେ ଉପର୍ ଆଡ଼କେ ଟିକେ କଞ୍ଚା ଅଛେ, ବେଲେ ଲେହେଟେଇ ଦେମା, ତଲ୍ ଆଡ଼କେ ବି ହେଇଯିବା। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇ ନଉଛେଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା ପିଠା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଏସିଡ୍ ନାଇଁ ହୁଏ, କିଛି ନାଇଁ, ଖାଏବ, ପେଟ୍ ବି ଭରବା, ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ଆଉ କିନି ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପିଠା ଲେହେଟେଇ ଦେଲି, ଆଉ ଏଟାକେ ମୁଇଁ ଖାପି ଦେମି, ଆର ଆଡ଼େ ସିଝବା। ତ ଇଆଡ଼େ କିନି ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କରିଥିଲିନ ପିଠା ତିନିଟା, ତ କେତେ ସଫ୍ଟ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍ ପିଠା, ପୁରା ଲଦ୍ ଲଦ୍ କରୁଛେ, ତପୁଥିଲା ବେଲେ ଟାମ୍ଡ଼ି ନାଇଁ ହଉଥାଇ, ଆର୍ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ, ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗୁଥିଲା, ଟେଷ୍ଟି। ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ମା ଅଷ୍ଟସ୍ୱରୂପା। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ଆମେ ତ ଭଲ୍ ଅଛୁ। ଭଲ୍ ଅଛୁ। ଆଉ ଆମର୍ ଲକି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କାଣା ଦେଖାବା? ଦେଖେଇନେ ବେଟା, କାଣା ଦେଖାବୁ ଯେ? ଏ ଗାଡ଼ି ଦେଖେଇନେ। ଦେଖ, ଗାଡ଼ି। ଗାଡ଼ି। କେ ଘିନି ଦେଇଛେ କହିନେ? ମୋର୍ ଦାଦା ମାମା। କେ ଘିନି ଦେଇଛନ୍? ମୋର୍ ଦାଦା ମାମା। କେନ୍‌କେ ଯାଇଥିଲେ ଯେ? ନରସିଂହନାଥ। ନରସିଂହନାଥ ଯାଇଥିଲେ ଯେ ଗାଡ଼ି ଆନିଛନ୍ ଇଟା ଆମର୍ ଲକି ଲାଗି, ନା ବାବୁ? ଖେଲବା ବୋଲି, କେଡ଼େଟେ ଗାଡ଼ି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଖେଲୁଛେ। ଆଉ କେତେ ଉତ୍ପାତ ହଉଛେ ଟିକେ କହିନେ? ଟିକେ ଟିକେ। ମତେ ଗେଲ ଟିକେ କରିନେ, ଦେଖିବେ ତାର କେନ୍ତା ଗେଲ କରସନ୍। ଏ ବାଗୋ। ଆଉ ଆମେ କିନି ଗାଧି ପାଧି ସାରିଲୁନ, ପୂଜା ପାଠ ବି ସର୍‌ଲାନ। ଆଜି ମନ୍ଦିର ଯାଇଥିଲୁ, ମୁଡ଼େ ଗାଧିଛେ ବୋଲି ମୋର୍ ବାଲ୍‌କେ ଖୁଲା କରିଦେଇଛେ, ବାନ୍ଧମି ଇହାଦେ, ଗରମ ଲାଗୁଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଆଗକେ ଯିମା, କାଣା କାଣା ହଉଛେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି, ଆଉ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧମୁ। ଆଉ ନାସ୍ତା ତ ପିଠା ବନେଇଥିଲି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଲି, କରେଇ ପିଠା। ତ ନାସ୍ତା କରମି ଯାଉଛେ ଇହାଦେ। ଆଉ ଚାଲ ଆଗକେ ଯିମା। ଆଉ ଲକିଟା ଖେଲୁଛେ, ଖେଲୁଛେ ବେଟା। ହାଏ କହିନୁ ଟିକେ। ନା କହିନି, ଲାଇକ୍ କରବ। କରବା, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବା। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଯିମା କିଚେନ୍‌କେ। ଏଟା ପଙ୍ଖା ଚଲେଇଛେ ବେଲେ ବାଲ୍ ଟିକେ ଶୁଖବା ବୋଲି ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଗରମ ଲାଗୁଛେ ଯେ ନାଇଁ କହନ। ନୂଆ ଗାଡ଼ି ଦେଖ। ନୂଆ ଗାଡ଼ି, ନୂଆ ଗାଡ଼ି ଦେଖାଲୁ ଯେ। ଦେଖା, ଦେଖା, ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଇଆଡ଼େ ଦେଖ। ଏ ଦେଖ। ହଁ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲ ଯିମା। ତ ଇଟା କିନି ଆନଲିନ ତୁନ୍ ଶାଗ୍, ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଘିନି ଗଲିନ ତୁନ୍ ଶାଗ୍। ବେଲେ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ କିନି ଅଛେ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି, ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଟିକେ ଆନମି। ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା 30 ଟଙ୍କା କେଜି ବୋଲଛନ୍। ଆଉ ବଜାରେ 20 ହେଇଛେ, ତ କହ, ଏଭେ ବି 30 ଟଙ୍କା ବିକି ଆନୁଛନ୍, 5-10 ନାଇଁ ପାଏବେ କେଁ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା କେଜି ରଖଲି ତାକର୍ ନ, ଭଲ୍ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଆନିଥିଲେ, ପୁରା ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ ଟା। ତ ମୁଇଁ ତାକର୍ ନ ଯେଭେ ରଖମି କିନି, ଗୁଟେ ନା ଯୁଡ଼େ ଦିଅ ଏତକା ବଲସି, ଦେସନ୍, ଭଲ୍ ଆନ୍। ଆଉ କିନି ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଆଉ ଜହ୍ନି, ଧନିଆ ପତର୍, ଅଦା ରଖିଛେଁ। ଆଉ ଜହ୍ନି କିନି ଯୁଡ଼େ କି 10 ଟଙ୍କା, ଭଲ୍ ହେଇଛେ କିନି କହ। ଏଇଟା କାଲିକେ ଆମେ ଟିକେ ମାଖନ୍ ଶାଗ୍ ତୁଲମୁ, ବେଲେ ଜହ୍ନି ଲଗାମୁ ବୋଲିକରି ଇଟା ଘିନିଛେଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆମର୍ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିନେଲୁନ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ପାତଲ୍ ଘଣ୍ଟା ଏଭେ ଆନିଥିଲେ ମୋର୍ ଆଇ ଶାଶ୍, ଦେଶୀଟା ବେଲେ କିନି ଟିକେ ଜଲ୍ଦି କୁହା କୁହା ବାଗିର୍ ହେଇଗଲା, ବେଲେ କିନି ଇଆଡ଼େ ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ ଟା ଘିନିଥିଲୁ। ଆର୍ ଇଟା ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଦଲୁଛନ୍, ମୁଗ୍ ଭାଜିଥିଲି ଇହାଦେ। ତ ମୁଗ୍ ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି କିନି ମୁଗ୍ ଦଲୁଛନ୍, ଦାଏଲ୍ ଲଗାମି, ତେଥିରୁ ଭାତ୍ ହେଇଗଲାନ କହ ତ। ଆଉ କିନି ମୁଇଁ ରନ୍ଧା ବଢ଼ାକେ ବେଶୀ ନାଇଁ ଦେଖାଲିନ, କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛେଁ ଯେ ଆଗକେ ବି ଦେଖାମି, ଚାଲୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରିଗଲାନ। ଗରମ୍ ଲାଗି କାଣା କରବ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧି ନଉଛୁଁ ଆମେ। ତ ଇଟା କିନି 11 କି 11:30 ହେଇଥିଲାନ, ମୁଇଁ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି ସାରି ଦେଲିନ, ଆଉ ଖୁରିଗିନା ମାଜି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଆମେ ଶାଶ୍ ବୋହୂ ମିଶିକରି ରାନ୍ଧସୁଁ ବେଲେ କିନି ଜଲ୍ଦି ସରିଯାଏସି ରନ୍ଧା ବଢ଼ାଟା। ତାପ୍ନେ କାଟି ବାଛି ନେବେ, ମୁଗ୍ ମୁଗା ଭାଜି ନେଲେ ଏନ୍ତା ଦଲସନ୍, ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ ହେନ୍ତା କରିଦେଲେ ଜଲ୍ଦି ସରିଯାଏସି। ତ ମୁଇଁ ଇନ ରାନ୍ଧି ବାଢ଼ି କରି ସାରଲୁନ, ଏଟା ଖୁରିଗିନା ମାଜୁଛେଁ। ରନ୍ଧା ବଢ଼ାର ଯେନ୍ ତୁନ୍ ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧିଥିଲୁ, କରେଇ ଥି ଦାଏଲ୍ ଦୁଲା, ହେଟା ଥିଲା ବେଲେ କିନି ଖୁରି ମାନକେ ଥୁଇ ନେସି, ଆଉ ମୁଇଁ ମାଜି ମୁଜା ଦଉଛେଁ। ତ ଇ କରେଇ ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ୟାସ୍ ଥି ରାନ୍ଧି କରି ବି କିନି ଆର ସାଇଡ୍ କେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ତ କଲା ହେଇଛେ, କାଲିକା ଆମେ ଚୁଲ୍ହି ରାନ୍ଧିଥିଲୁ କିନି, ସେ ରକ୍ତି ପୁଟା ଭଜା କରିଥିଲୁ ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି କଲା ହେଇଛେ। ବେଲେ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ଛଡ଼ଉଛେଁ, ଲେକିନ୍ ନାଇଁ ଛାଡ଼ବାର୍, ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ଛାଡ଼ବା ନ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଛାଡ଼ଲା, ଥାଉ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଇଟା ଧୁଇ ଧୁଆ ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଥୁଇନେମି। ଆଉ ଯେନ୍ ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ ଯେ କାଣା ରହେବ କିଚେନ୍ ଥି, ଆଉ ସବୁଥିରୁ ବେଶୀ କିଚେନ୍ ନ ଏକା ଗରମ୍ ଲାଗୁଛେ। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି କାମ୍ କୁମା ଜଲ୍ଦି ଆମେ ଉସରେଇ କରିକିନି ହଲ୍ ଆଡ଼େ କି ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ବସିଥିସୁଁ। ଆଉ କିଚେନ୍ ନ ଥିବ ବେଲେ ପୁରା ବିତ୍ ବିତା ଲାଗିଯାଉଥିସି, ଝାଲ୍ ଦଉଥିବା। ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ବଢ଼ି ପୁରା ରାନ୍ଧି ଦଉଛୁଁ ଇଟା ଗରମ୍ ମାସେ। ତ ଇନ କିନି ଦେଖୁନ୍, ଖୁରିଗିନା ମୁଇଁ ମାଜି ମୁଜା ସାଏଲିନ। ଆଉ କାଣା ଯେ ବେସିନ୍ ଥି ଅଲଝିଥିବା କି କେନ୍ତା ଯେ କିନି ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଯିବାର୍। ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ରଖିଛୁଁ ଆମେ ତାର୍ ବାଗିର୍ ଏନ୍ତା ମୋଟାଟା କହ ତ, ବେଲେ ଏନ୍ତା ଟିକେ କୁଡ଼କୁଡ଼େଇ ଦେବ ବେଲେ ପଲେଇ ଯାଏସି ପାଏନ୍। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ସେ କପଡ଼ା ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ପୁଛବାର୍ଟା କିନି ଚିପି ଚୁପା ଦେଲି, ଆଉ ଇଟା ସେ ତାର୍ ଆନିକରି ଏନ୍ତା କୁଡ଼କୁଡ଼େଇ ଦଉଛେଁ ପାଏନ୍ ପଲାବା ବୋଲି। ଆଉ ଇଟା ମଟର୍ ଚଲେଇଥିଲି ଯେ ପାଏନ୍ ବାହାରୁଛେ, ମଟର୍ର ପାଏନ୍। ତ ମୋର୍ କାମ୍ ତ ସର୍ଲା ଇନ। ତାର୍ପରେ ଇଟା କିନି ଟାଇମ୍ ହେଇଥିଲା ନ, 1 ବାଜି ଯାଇଥିଲା ନ। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ରାନ୍ଧିଥିଲୁ ଦେଖୁନ୍, ଉଇଲ୍ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା କରିଥିଲି, ଆଉ ଇଟା ଆଲୁ ଗୁଆଁସେମି ଭଜା, ଆଉ ମୁନଗା ଶାଗ୍। ଆଉ ସିଆଡ଼େ କିନି ମୋର୍ ଝିଅ ଗୁଟେ ବେସନ୍ ତୁନ୍ ଦେଇଥିଲି, ବେଲେ ହେଟା ଖାଉଛେଁ। ଆଉ ଦାଏଲ୍ ରାନ୍ଧିଥିଲି, ତ ମୁଇଁ ପଖାଲ୍ ଖାଉଛେଁ ବୋଲି ଦାଏଲ୍ ନାଇଁ ଆନି। ତ କିନି ମତେ ଇ ଖରା ଦିନ୍ ଆସ୍ଲା କି ପଖାଲ୍ ଭାତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆମର୍ ଘରେ ବଡ଼ଭାଗି ଲୋକ୍ ଖାଉଛନ୍ କହ ତ ବାସି ପଖାଲ୍। ଇ ଲକିର୍ ବଡ଼ବାପା, ଲକିର୍ ବାପା, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କରି ଖାଏସୁଁ। ଆଉ ମୋର୍ ଶାଶ୍ର ଦିହେଁ ଟିକେ ବାସି ଦିନର୍ ନାଇଁ ଯାଏ, ତାହାକୁ ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଏସି ବେଲେ ହେଥିର୍ ଲାଗି ତାପ୍ନେ ନାଇଁ ଖାନ୍। ତ ଚାଲ ଦେଖମା। ଇନ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି ବସ୍ଲିନ, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ମୋର୍ ଶାଶ୍ ଘରେ ବି ବସିଛନ୍ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ଦେଖଉଛେଁ ବାସି ପଖାଲ୍ କେନ୍ତା ଖାଏମି ସୋପୋ ସୋପୋ। ଆଉ ଦହି ଟିକେ ଦେଇକରି ପରଝି ନେଇଥିଲି ବେଲେ ତାର୍ ଟେଷ୍ଟ ପୁରା ଆଉ ଜହ ବଢ଼ି ଯାଇଥିଲା। ତ କିନି ବାସି ପଖାଲେ ଉଇଲ୍ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ହାପରି ନଉଛେଁ, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଲକିକେ ଟିକେ ଖିଜେଇ ଲାଗୁଛେଁ। ଆଉ ପିଆଜ୍ ଗୁଟେ ବାସି ପଖାଲେ ନାଇଁ ହେଲେ କାଣା ଖାଏବ ବାସି ପଖାଲ୍? ତ ମତେ କହୁଛେ କିନି ଲକି, ଥିର୍ ଟିକେ ଦେବୁ ଗୋ ମା, ପଛେ ପିଇମି ବୋଲଛେ। ସିଆଡ଼େ ତାପ୍ନେ ଭାତ୍ ଖାଉଛେ, ଦହି ଆର୍ ଭାତ୍। ଦେଖାମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେତେ ରକମ୍ କରି କରି ଖାଉଛେ ଯେ, ମୋବାଇଲ୍ ନାଇଁ ହେଲେ ଭାତ୍ ନାଇଁ ଖାଏବାର୍। ତ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା କରୁଛେ ଯେ। ଆଉ କିନି ତାହାକେ ଇଟା ମୁଇଁ ଜଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି କଲି କି ଇଟା ଆକ୍ଟିଂ କଲାନ। ଦେଖୁନ୍, ଅଟକି ଯାଇଛେ ଇଟା ଏନ୍ତା କରି କରି। ବହୁତ୍ ଦୁଷ୍ଟ ହଉଛେ, କାଁ କରବ? ବାସି ଖାଏବୁ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ବଏଲି ଯେ ନାଇଁ ବଏଲା। ଦେଖୁନ୍, ଆମ୍ କେ କେନ୍ତା କରି କାଟିଛେଁ ମୁଇଁ ଯେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଏ ବା ପଡ଼ିଗଲା ଖଣିରେ, ମଝିଟା ଖଣି ପଡ଼ିଗଲା। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ଖାଏସି, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ ଟେଷ୍ଟ କରସି ର। ତ ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଶୁଇକରି ଉଠିଛେଁ, ମୁହଁ କାନ୍ ନୁହେଁ ଧୁଏଁ, ପହେଲା ଆମ୍ ଗୁଟେ ଖାଇ ଦେଖ୍ସି ବୋଇଲି। ମୁହଁ କାନ୍ ବେଲେ ସୋଜ୍ ଧୁଇଛେଁ, ସାବୁନ୍ ଥି ନୁହେଁ ଦିଆ, କି ରାପି ରୁପା ବି ନୁହେଁ ହୁଏଁ। ତ କେନ୍ତା କାଟିଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଲି। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ମିଠା ଲାଗୁଛେ। ତ ଆମ୍ ଉମା ମୁଇଁ ଖାଇ ସେ ଦେଲି, ଆଉ ମୁହଁ କାନ୍ ଧୁଇ କରିକିନି ରାପି ରୁପା ହେଇକରି ଇଟା ଆସ୍ଲି ନ କିଚେନ୍ କେ। ଆଉ କିନି କିଚେନ୍ ବେଲୁ ଆଡ଼େ କାଣା ବନାବ, ମୁରହି ଯୁଡ଼ିଟା ଭାଜୁଛେଁ, ଜଲ୍ଦି ସେ ହେଇଯିବା ବୋଲି। ଆଉ ବେଲୁକା ଟିକେ ଟିକେ ଚାହା ପାଏନ୍ ନାଇଁ ପିଇଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ କିନି, ଭୋକ୍ ଭୋକ୍ ଲାଗୁଥିସି ନ। ବେଲେ ଇଟା ଇଆଡ଼େ ଚାହା ବସେଇଛେଁ ଆଉ ମୁରହି ଟିକେ ଭାଜି ନଉଛେଁ। କେନ୍ ଦିନେ କେନ୍ତା ଭାଜ୍ସୁଁ, କେନ୍ ଦିନେ ଚାହା ମୁରହି କି ବରା ବୁରି ବି ଘିନି ଆନିକରି ଖାଇଦେସୁଁ। ତ ଇଟା କିନି ମୁଇଁ ମଫଲି ଦେଇନେଲି, ଆଉ ଏଥି କିନି ମୁଇଁ ପିଆଜ୍ ଦେସି ବେଲେ ଆଜ୍ ପିଆଜ୍ ନାଇଁ ଦେଲି ନ, ଲେସୁନ୍ ଦେଇନେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନ ଲେସିଙ୍ଗା ପତର୍ ଟିକେ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା କିନି ଲାଲ୍ ଲାଲ୍ ଟା ବାଛିକରି ଦେଇଛେଁ, ରାଗ୍ କର୍ବା ବୋଲି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଭାଜି ନେସି। ଆଉ ମଫଲି ଭାଜି ହେଲା କି ଟିକେ ଦେଇନେଲି ଲେସୁନ୍ କେ, ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ଇଟା ହଲ୍ଦି ଦେଇନେଲି। ଆଉ କିନି ଏନ୍ତା ଭାଜି ମଫଲି ବି ଭାଜି ହେଇଯିବା ଏଥି ସାଙ୍ଗେ। ତ ଝଟପଟ୍ ସେ ହେଇଯିବା ନାସ୍ତା, ମୁରହି ଭଜା। ଆଉ ମୁରହି କେ ଯେନ୍ତା କରି ପରଝ, ତେଲ୍ ଆଉ ସୋର୍ଷ ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଦେଇନେଲେ ବି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ମୁରହି ପରଝା, ନାଇଁ କିନି କହୁନ୍? ତ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏତେ ଥିଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଯେ ପ୍ଲିଜ୍ କମେଣ୍ଟ କରବ, ଲାଇକ୍ କରବ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବ, ଆଉ କିନି ମତେ ସପୋର୍ଟ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ମୁରହି ଭଜା କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ଯେ। ତ ଇନ ମୁଇଁ ରଖଲି ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ। ଆମେ ଯାଉଛୁ ଖାଏମୁ ଚାହା ଥି ମୁରହି ଭଜା। ତ ବାଏ।